Musa i veren i Ter a ve lu ga, taver u Musa i veren i Ter a nou yô. Lu hen Yakob, u a na ve iveren yô, lu hen i ka man. Orgango i ngu kposhon high level u va sha je u taan. Apa, orgango te u sha due. Ala, orgango na je, orgango kuje va ne. Wala do. Raso se ya, akwa. Se ya, mi go, akwa. Ne Bibili za ne pe mia na sura kwa ne class la cii ba mi. Ka shi u class ne kwa kpishi. Aluer class ve lu pia pia la kwa na, i ke mas pe. A kwa pia pia lu la do se. Yo ma ke ka ve kwa e na ha. Verse u Plato kar kpishi. Er sar ngu a nahan, Amber Anyôron. Amber.